Dingtangmancha, an·ching Amos odai 8 pod 11-oni 13-ona poraigen. Gitel Jisu Kristoni re·bana skang akal karap ong·gnini gimin agananiko an·ching iano nikna gita man·gen. Mo. Da·o Gitel Jisu Kristoni gnigipa ia a·gilsako re·bana skang dal·begipa akal karap ong·gni sal aro somairang re·baenga. Iako an·chingna katchinike Amos sesoaha. Namen dal·gipa aro rakgipa akal karap ong·nasinga. An·chingni tangka paisana ong·ja, an·chingni merong me·chuna ong·ja, an·chingni me·su samjakna ong·ja, indiba ia Isolni kattana akal karap re·banasinga. Uni gimin ia karapara namen dal·gipa karap ong·nasinga Isolni nama kattani gimin. Uni gimin an·ching Amos 8 pod 11-oni 13-ona poraiode iano nikna man·a. Nibo cha·anina ba chi ringna skana karap ong·gija, no? Cha·anina, chi ringna skanina karap ong·gija, indiba Jehovani kattarangko knaani karapko angni a·songona watatgni salrang re·baenga, ine agana. Isolni nama kattani gimin, akal karap ong·gnini gimin, iano agania mo. Indakgipa karap ong·aniko Isol Jehova watatnasingana. Ine Gitel Jehova agana, ine agania. Sawa aganenga, Gitel Jehova aganenga. Uni gimin bon·chotgipa Gitel Jisu Kristoni ia a·gilsako re·bana skang indakgipa dal·begipa akal karap ong·ani ong·nasingan, ia Isolni nama kattani gimin, mo? Aro uamang sagaloni sagalona, aro salgrooni saliramona, brang rorogen. Isolni nama kattana, uamangara indake brang rorogen. Uno dake katjojoe, nama kattako am·sandigen. Indiba ua somaio man·jawaha, ka·sara ripengrang. Ua somaio Isolni nama kattako da·alo gita free ong·e, jakgitel ong·e nama kattako skie ra·na gita ua somaio chol dongjawaha mo. Uamang Jehovani kattana, pod 12, aro uamang sagaloni sagalona aro salgrooni saliramona katrurugen. Uamang Jehovani kattako am·na iachi uachi katrurugen. Indiba uko man·jawaha mo. Iachi uachi noksikoni noksikona, a·gilsak ki·tikoni ki·tikona Isolni nama kattani gimin okrie uamangara ka·oksie am·rurue sandigenna. Indiba ua somaio Isolan ia karapko mandena on·nasinga. Da·alo an·ching somai man·mitingode Isolni nama kattani gimin okrija. Isolni nama kattani gimin chanchija. Indiba bon·chotgipa sal somairangode indakgipa karapko, akal karapko Isol watatnasinga mo. Ua salo nitogipa me·trarang, panterang, chi ringna sika sike nom·bokgen ine agana. Chi ringna sika gita dake ia Isolni kattana ua somaio namnamgipa, silsilgipa pante me·trarang okrie, cha·asie Isolni kattako sandigenna. Da·alode an·ching jegita skioba, jegita aganoba, Isolni nama kattako ra·chakna sikani gisik manderango dongja, mo? Isolni kattana okrigipa dingtangmancha dongja. Indiba ua somaio silsilgipa, skia poraia man·gipa, bida budi man·gipa, Isolni nama kattana indake ka·oksina gita singa. Iara maidake ong·nasinga, an·ching name dake chanchiatgenchim ong·ode, skiprakgiparang ua somaio dongjawaha. Evangelist-rang, missionary-rang, pamongrang ua somaio dongjawaha. Indiba ua somaio rasong gribianichi a·rik-sanalanirangko dakgnok. Mo, Isolni nama kattako aganprakgiparangko a·rik-sanalgen. Aro pamongrangko aro missionary-rangko ua somaio a·rik-sanalanirangko dakgen. Indakmiting somaio Isolni kattana ka·oksigiparang, Isolni nama kattana okrigiparang ua somaio Isolona katnapagen. Indiomangba uamang katnapna sikgenchim ong·oba ua somaio chol man·jawaha, ka·sara ripeng. Uni gimin da·alo an·ching somai man·mitingon Isolni kattako ra·chakna aro Isolni kattana an·ching okrina aro Isolni kattana ka·oksina. Uni gimin Amos katchinikgipa iako agansoaha, dal·gipa Isolni nama kattani gimin akal karap ong·gnini gimin iako agansoa, ka·sara ripeng. Uni gimin pilaknan ia kattarang patiani aro dakchakani ong·china. Aro an·ching sal somai man·engmitingon an·ching Isolona katnapna aro nama kattako an·ching ja·rike janggi tangna ine kan·dike ku·patianiko on·pa, sakantinan patichi.